Magandang araw. Welcome sa channel ni Child of God. Ngayon, ibahagi ko sa inyo ang aking kaalaman tungkol sa karunungang lihim. Narito, debosyon ng Infinito Dios. Pamamaraan, simulan sa unang buwan ng Biyernes, bago matulog at pagkagising sa umaga, hanggang 49 days sa lalaki. Pag sa babae naman ay 48 days na walang patlang sa loob ng 49 days. Narito ang orasyon. Mieli, Eniel, Ebay, Liani, Eliim, Edeus, Gedeus, Dedeus, Deus, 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 ego sum, Gabinet Deus, potestates, infinitus Deus in corpus meum. O veritatis Verbum Deum Deus Pater, ego sum Ieshua sancto Christo, ampik, mibil, gaib, Ieshua, eximini rau, mictioni, emporo, meccationem, Deorum, miserere mi, et nomine Patris et Filii et Spiritu Sancto, nori Dei, nori Sabbath, nori Sabaoth, nori triambus. Mulatam, nuctam, nur, nut, nud, nun, sicut Deus, milatium, valgalarum, in camanum, calaram, Pater omnibus. Coabit aeternam, funditor mundi, Deus aeternam, et hoc vestrum secretum humali Dei persequamur sanctis arac hactum aricam hum. Dei persequamur sanctis arac hactum aricam hum. Micum benet huam inang tuator Deum ac acdu acdum acdudum asnur ego sum sanctificat tori beberi, celebicti, signeri, salva me, orcamitam, saib, ac, abacam, hitarong, ornam, octam, numimitam, tucam, bucam, baturcasim, eliam, murum, ususum, altuk, poderum, superum, nium. Iahve, Iahve, Alpha et Omega, adiutor Dominum, agla, meus, o gran poderoso, Alpha et Omega, saracta, batalia, auxilia, libria, libri, alat, ala, aquito, gapipro, anubat, inubat, anubat, Alpha et Omega, sabarak, nabarak, nabarak, sabarak. Sanctissima Trinidad, alphan, miligna, eliam, murum, mususum, Deus Patri, Deus Filius, Deus Spiritu Sancto, ego sum, Deus ardam, Gabinet, Deus aradam, Deus Spiritu Sancto, adadam, os todos. Axiom, onim, unanum, cananum, batum, ubcatum, ubacatum, abcadum, o poderoso, Alpha et Omega, agla, aglai, au, mani padme om, aum, shanti, om, atma, om, sibuam, ma, om, marani, iban, Dei, sua, a, Spiritus Sanctus, sancte Peter, omnipotens, esset, Verbum carum factum, Domine, acer, abacar, angelus, sancte Domine, paternum, in aeterno, YHWH, Yahweh, abilam, guam, examinero, Adonai, macmamitam, abi sancti, abi Dei, abi caelum, abi cum salicum tuum, ego sum Patrem nostrum, qui es et caelis, sancti peccatorum nomen tuum. Sign of the cross. Iaue aue, sign of the cross. Adveniat regnum tuum. Sign of the cross. Iaue aue, sign of the cross. Fiat voluntas tuam, sicut in caelum et in terram. Sign of the cross. Ioe, Ioe, sign of the cross. Elohim Dominum et nos suscitabit. Alleluia. Ipse liberabit me de laqueo vivantium et a verbo YHWH. Sign of the cross. Salvator, salva me, Yahweh, Yahweh, Yahuwah, Yahawa.